Kumbola muryango wa 30. Malagizo ga kijaja cha kufukizira mavumba. Mstari wa 1. Kuzhona Mulungu akienderera kunena na Musa akimwamba, "Undatsonga kijaja cha kufukizira uvumba cha mushita. Urewe hamwenga na walamuwe undakala karakara de, kuno mukono, kuno mukono. Kimo cha kwakwe cho kindakala mikono miri. Zo p'embe za cho kijaja zindakala kit'u kimwenga na cho kijaja chenye. Ukikala udzagonya kukitsonga, kihake dhahabu safi chosi, kula ho dzulu hatha zo p'ande na p'embe za kwakwe zosi. Ukigonya vizho, kidengelezere mukongo wa marembo-marembo wa dhahabu. Ukilaa haho, tengeza vidanga vine zha dhahabu, uviguzanye na cho kijaja ts'ini za wo mukungo, luhande luno viri, luhande luno viri." Vidanga vivi ndo vindizhongizwa yo mihi ya kutsukulira cho kijaja. Ukigonya vizho, tengeza yo mihi ya kutsukulira, uihake dhahabu yosi. Yo nayo undaitengeza na mushita. Ukikala udzagonya kutengeza cho kijaja cha kwambozera sadaka, kihale, uchiike mbere za yo p'azia iriyo hehi na ro Sanduku ra Kilagane, mbere za cho kihi cha mbazi, ambaho ndo fundihokala fukithunganana. Bai Haruni andakala akifukiza uvumba dzulu za kijaja madzacha-madzacha, endaho thayarisha mataa, na dziloni-dziloni, endaho gaasha. Na sadaka ii ya uvumba kwa Bwana indakala ikilazhwa kwenda-kwenda kahi za vizhazi zhenu zhosi. Ela k'amundafukiza uvumba wosi kula ts'i nyingine, hedu kumboza sadaka ya chakura hedu ya kinewa dzulu ya cho kijaja cha uvumba. Na ko kukala kijaja kicho kindakala kieri zhomu kwangu, mimi Bwana, Haruni andakala akikitsusa lumwenga kila mwaka. Andahumira milatso ya sadaka ya kuusa dambi kukitsusira. Mstari wa 11. Malagizo dzulu za sadaka imbozwayo wakathi wa kuthalwa. Bai Bwana akienderera kunena na Musa akimwamba, "Undihoathala ana a Iziraeli, kila mut'u andalazha sadaka ya kwakwe kwa Bwana, kwa ut'u wa ko kuthalwa, p'ore makagwirwa ni p'eho mbii-mbii za makongo. Na kila mut'u andiyemuthala andamboza p'esa za kima cha nusu shekeli kwa Bwana Mulungu, kulengana na cho kipimo cha shekeli kindichokala na hat'u haeri. Shekeli mwenga ni gera 20." Kila mut'u andiyekala adzafisha miaka 20 kwenderera mbere, ukimuthala suthi anambozere mimi Bwana sadaka iyo. Kila mwenga akakala mushaha hedu mukiya, andalazha yo nusu shekeli kwa Bwana. P'ore at'u ashaha makalazha kipimo cha kukira, hedu akiya makalazha kipimo cha kuira yo nusu shekeli kahi za sadaka iyo ya kudzikombola. Undahokera p'esa za sadaka ya kudzikombola kula kwa Aiziraeli, nawe ukigonya kuzihokera zihumire kwa kazi kahi za ro Hema ra Muthunganano. Na lola, sadaka iyo indakumbukiza Aiziraeli mbere za Bwana kukala ni sadaka kugakombola maisha gao. Mstari wa 17. Malagizo dzulu za biga ra kuogera mikono na magulu. Bai Bwana akienderera kunena na Musa akimwamba, "Kisha undasanya biga ra kuogera. Riro biga renye hamwenga na maguluge vindakala zha ng'andu. Ukikala udzaritengeza, undarika kahikahi ya ro hema ra muthunganano na cho kijaja cha kwambozera sadaka. Gonya undarangiza madzi. Bai Haruni na anae mandakala makioga mikono na magulu gao ho bigani, kila mandihokala manamala kungira kahi za hema ra muthunganano, hedu mandihokala manamala kumwambozera sadaka ya kuocha Bwana, p'ore makafa. Na ii indakala ni sheria kwa Haruni na anae, na kizhaziche chosi kukala, suthi maoge mikono yao na magulu gao, kwani masiohenda vizho be mandafa. Mstari wa 22. Malagizo dzulu za mafuha ga kuhasira. K'uzhona zho, Bwana akienderera kunena na Musa thu, akimwamba, "Vivi be ndo vilungo vidzo undizhohumira kutengezera mafuha ga kuhasira: manemane ya madzi ya kiasi cha shekeli 500, na mudalasini wa kunukato wa kiasi cha shekeli 250, na shekeli 250 za miwa ya kunukato, na shekeli 500 za mudhemba mungine wa mudalasini, na thup'a ya mafuha ga zeituni. Vipimo zhosi zha shekeli vindapimwa kulengana na yo shekeli indiyokala ho hat'u haeri. Ukipata vilungo vivi zhosi, vitsanganye kifundhi ili ukapate mafuha maeri ga kuhasira kula kwa wo mutsanganyiko wa zho vilungo. Kwa kuhumira gago mafuha maeri, undarimwagira mafuha ro hema ra muthunganano na ro sanduku ra kilagane, na yo meza hamwenga na viyazhe zhosi, na cho kiguzo cha kuikira mataa hamwenga na viyazhe, na cho kijaja cha kufukizira uvumba. Kisha undamwagira mafuha cho kijaja cha kuombozera sadaka ya kuocha, na viyazhe zhosi, na ro biga ra kuogera hamwenga na maguluge. Bai undavihala vit'u vivi uzhike mbere ili vikale vieri kamare, hatha kit'u chochosi kindichovigut'a nacho kikale kieri. Ukigonya vizho, undamuhala Haruni na anae uamwagire mafuha nao, na uaike mbere, uahende aeri, ili manihendere kazi ya ulombi. Be undaambira ana a Iziraeli kukala, gago ndo mafuha maeri ga kuhasira, gandigohumirwa siku zosi. Mafuha gago be p'ore mukagahumira kumwagira at'u bule bule, hedu mukagahumira kuzihaka, kisha musidze mukatengeze dza gago, kwa kukala mafuha gago gandakala ni maeri kwenu. Na mut'u yeyosi andiyetengeza mafuha dza gago, hedu andiyemumwagira, hedu kumuhaka mut'u ariye k'amvirya kamare kuhakwa mafuha gago, andathengwa na ana a Iziraeli kamare-kamare." Mstari wa 34. Malagizo dzulu za uvumba wa kufukiza. K'uzhona be Bwana akienderera kunena akimwamba Musa, "Ukila haho, tengeza uvumba wa kufukiza kwa kuhumira kidhana cha kunukato cha natafi, na cha shekelethi, na cha kelibina, na ubani wenye. Vipimo zha vilungo vivi zhosi navikale karakara dedede. Gonya mala kimanyi avitsanganye vivi vilungo zhosi, atengeze uvumba. Mutsanganyiko uu undaungiza munyu, autsunge kwamba ukale musafi na mweri. Bai ukigonya vizho, heka muchache uusage tsini-tsini kamare. Gonya uuhale uuike mbere za roro sanduku ra kilagane, kahi za ro hema ra muthunganano, fundihokala fukithunganana. Na lola uvumba uwo undakala weri zhomu sana kwenu ninwi. Na kwa kukala uvumba uwo kwenu ninwi undakala ni weri kwa Bwana, p'ore mukatengeze uvumba dza uwo, mukauhumira enye. Na mut'u yeyosi andiyetengeza uvumba dza uwo kwa mut'u wa mahumizi ga kwakwe mwenye, andathengwa kamare na ana a Iziraeli."